Akikhawa mpiwa hu shikimthi ani. Ibo shortsu ikelo no nongolo, ebente. Yakete apu akithe keyangno nongto mintulu. Ene dagi Dimapur aphela kha ajulo. Ni sini, kupri ma do ni ho, no ko sa sexual be ke a thono no. Am pyo no shikimthi apu lo alo ke ko shikimthi ani. Dagi degi. Ino nge alo ka kulo akin pi hipo no. Nong le vete pe shil ki sa, pe jo no alo ke ayu ke no. Kimi ke dami pe akin ki ko, pe jo no alo ke ki mo do. Nong no, kum su bla ku, wala ku no. Nong le pe la be ku, akin pi. Isino mo namo, dali abe hi be ku ye. Pukutho wala pupu, ningu ye awu mu, khakhe hene shikumdo kyu, akhen shil masa kyu, tipaqo wala na kodo shiri, ishi koji, ishi kyu tipaqo wala ye, purushu kyu, wala kyu, ene dali Bible shari namu ningu atukul kyu ningu, ngu khala kishi, haktol masa kyu tipaqo wala kyu no, ningu nishi isi irina. Nong pelo, in khul vekyu, mama kyu de la ak bu jile ko bu be khul vekyu ki bu ke mo, Alhou sa, kibimi, niyo me de bejo no, ene dali, ino ishi kyu kha, ene ya me ko bejo no, Alhou sa no mule ke ba ya, amul su lo, akoto, kibo nim lo, amshigili, iki jeni, apelo mo mi, ye. Amshina kibliu shaye, akila, akikhala la, lo zinani, kujo yi, amza lo benani. Kujo chi, zi je ku, akodo shi, akila ki, shekuti biu, ibo amshiye, ibo mza su kusi, pa ko yele su kusi nani. Ibo aplo ko zike ko lekela, pana za anamo ibo kun phe de ju de za anani ko, pana akhe ju de na, akhe ishi kukuli be kele ko, itim ko na, amshina kukuli be shekuti, ibo kubo bu ije. Nikiu. Ikiu, ishili ipu October lo Alhou sa ke suku suku pu agiu no. Ipo kamsuru masa, ipo pi masa, ipo agabra kamsuru pako. Ye ilki Christians la, ayo no kugela masa, kiu mana baye. Ipo na adolu pi, kiu gela shi, ipo shikagi, ipo shi mo kemo. Kiu mo kamsuru la mission la kipi kani, kushoksina kani tono. Akamala ki shini, akola ki dila, Julve, o timna di shishina ke veke mta ipto shina, tipo shijuri, tipo pe thana, tipo shikar gana, tipo ka pata po, di shi ilki iu lo na la kan ke, ina shi tu nenge ka pata chile. Apno ko iu na ala no, alo kum su, ki ja an kiu no ko, no ke lo, kishi alo kum su ne chani. Ina shina, kone iu lo, alo za, nenge mo hiye, kiu la ke, kupi do mona ipu ningu lui ri do pasala di ishi de su do de asha ko shi pu wene shi ba do bo nani. Pasala ya akime ku do lo, kishi ha ma sa ke ko sa la ki ni lo nani. Ko ya ma ta nza ke do ku za mo ilo ri di. Kemo akime ku do lo ko no. Akoto ku do na lo no. Apno ko khla, ino ithi kiu ye, ingu to mana, ne, to shima ki, tu shima ki, ino ithi kiu ye. Kala ku shi kiu, ampe lhok di shi kiu na, akini khale kiu, bo jo bani. Kala ku shi kiu li china, ampe lhok di bo to de kiu na, abo khale. Ke ki shi ko, abo khale ke na, ko ye, khamna kemo, ke kukela, ka u ju, mo, kemo, akime ku do lo, Akikümsü ki tikile mlakeu, azübo ala Akikümsü mlakeu, kimi ye kile keu kubu kile keu, kimi khe boye, akoto shi tote muna roni kimi hi boye, kimo keu tolo, ntomo kona bijenshi. Ampiye ni kemle la sishwa kemla amlo ye tim pike ka khiti ya bijenshi. Kimi ya la ye ko ka kuji mito. Ko ankula ono. Kiba ko ono Akikümsü alu kuju keu. Kila ku, kila keu ampe lo district no agibo ikhale. Ena akiliye ankutami mle. Kukuto ke kumo kemo ningu khila. Akitikumo dolo. Anku sasi bishe kama sa ke ko la kikini. Ritishi ino kushuru keu, kim khila kushuru keu, ko ida ke ba. Ka ku ke na ni ba bi ko la no. Asa la kikini shi kilo. Inke, no mbele shi ni keu ta. Ata ko shi, injus bencha. Apu Alhou sasü, apu, apu noko kümlapsaje. Asha kau, ningu asha kau shibe pu odenge kau no. Apu kümlapsaje. Dibo no mula, ningu di, ishi bibide se kümla kemo, kulo to ishi po olo mle kemo. Atala ki ni po olo mle. Apu Alhou sasü kütsük me, ene kütsük dibe hünkeu, apu kümlapsaje. Apu Alhou sasü akükülü küxü la, akirimi küxü la, ena aghungu küxü la, aghokulu küxü la, küsü kikibe hünkeu, ye apoto. Ningu ishi politics hipau, election shikeu akiche hipau lo, kümtsü ishi mona ye, kemu. Timi hami ye minister na sasü, MLA na sasü, mije kile lan ben no sasü. Akini shi küsü kiti be khüdu be jono ke pana la ke kutomo shi jeni. Kuzombo, kuzambo, irimo, kupana beksa, ko besi kibu, kishi pana na yu, kushi kibu, ko shirjine. Irimo kibu, ko besi kibi, kaha kemi ye, ayu kusha yu be pana bila, kishi kibu, ni shirje mwe. Ni mo apno ko, kishi kishi anamu, ni mo akiriki, alu kutsu, ni mo ka akiri, kukhut, ni kinam to ya ke namu, timi shagi mo ya, aku be shinani, timi mo ya me kemi ye nani, timi mo ya asum ka be nani, ituni shimo be nani, jowi shimo be nani, mulai shimo be nani, bini shimo be nani. Ikemu, Alhou sasü küsü kime küsü kime pu kha uba ye. Ati pu kiri mide che ono Alhou le kikeu lo. Ino to mla keu lo, ino shi mla keu lo Alhou lo. Mla tsene. Ono apu, kümla pu ati mu ye. Alhou sasü küsü kime küsü kime be khikeu, i apoto kene. Ye ono apoto apoto sü ni. Ati keu no, khü bide khü, bu khü be kulu. Ene bide kulu khü, khü ma ye sasa. Timi kütami no ala uno, o ni pupelo no, o shopu khübelu keu, pa pushil masa. O ti oni ko belo no, o shopu khübelu keu, pa pushil pe masa. Ina tele bo sa kita no mule bai. Akibolo, ani ko hamie, aki mpuli bisa keu ti bo achele. Ikime kila wa kila, kila isu wa kila, kila ilu wa kila. Usa chibla na kile ni mo wa kila. Ishi, ani, aki mpuli bisa keu, ti bo achele. Kuyemu aki namlu kumukyu, eno aki mna khübe kulu khübe khü khümukyu lono, chukumzila kilo uwakyo, sokumzila kilo uwakyo, totila kilo uwakyo, amlo kumsila kike manamu, aki mna achikula age kumukyu kula kila, aki mpulu msakyu bako shibe kile, eno kuchouno aki mi emomo apu ye, tishi kibo la kile tishi khübe kyuke, auve kile. Aki awi kono, apu shopu khübe mla kyu, ena apu vila amla tsa kyu mla kyu, apu vila kyu kima sakene kyu, kyu mla kyu kyu awi kile. Kene mno, nyuma apu noko ye, khübe ye khü, bu khübe kulu, ena mtsim she kyu, khü kyu khülma yasa. Apu koho khüla, apa ho khüla ke, kyu mkhuno kono, asha hu khüla, biche be kulmi, bu khübe kulmi, ena khübe khü khü jengena. Ama ko bana sho be indu lo, kile mo ilu che moe. Agu ko ho u, ka to le la pro pes, ba to na ambiu shi ke namo, amlo to na ke mu, kahai. Ke mu, ki me hamie, ama ko ko sho be ke mu ke la, ke na be tu, mo mo tu ke la, ishi, ati ble, ke na be tu, ko be to le tu. Na tu ye, ama ko pa be ke mu mo, ishi ke be je ye. Akithu no, akibo süsho, eno akibo tuchomthu ankeu, apu kümla khoto apu ye. Akibo süsho, eno akibo tuchomthu ankeu. Akibo lono no ankeu pu, akibo kisümthabe, akibo beksamthabe, akibo kikümlamthabe, akibo ye keu khen plan gela akibo beksamthabe na. Nono omi hopo kemile kitawuli ki, ishi tsu chuve kila, mla ipa chuve kila. Otibo ye kipuna, ibe mena nye. Nyuma no ko tomo no, akibo ma ko, ena akibo kümla ya, akichu na, azai ki, ani bi ki bi ke tule tsana. Nyuma no ko itsa shu itsu ve ki kümla ya, ki bu shi chile. Nyuma to na akibo ki kümla chile, bola ki kla shi kumsuli. Akibo ki mu ko to ke ko. Ye mo kim tsolo, akuto ye nyuma ya, akibo süsho. Nyuma aki, kala chu ni ma, shiba chu ni mo side la, wall su jine. Kipta mi lo le bunte. Mama asa wo lo le bunte, shi jine. Ili hi, ina to wi ba ke, Joshua mtu ki, a ro chi bu le la ku ye. Israel ni pon khla, Joshua ye pisi bo bu, ke sa mo ki shi sa ki bo to mo so la ke na no. Bai bai ki pa ki ba ki bo su sasa. Ki ba ki tu la ke. No no kuna kai de no kuna kulingi na kulo ke mo. Ni ye ni bo ye, an yo a bo ke ni. Ena bu kulingi ke ki Joshua na zai bo. Bibe ba ki wani mla kutu lo chinde ye. No apu, eno ina apu. Ikibo ki mem la ye. Ikibo susom la ye. Eno apu jelle ikibo kza kuma ye. Ama ko ye. Ikro ma kushina ke. Kono akibo susom masa. No ye, eno akibo la apu ye. Akibo ma ko kupu ke. Akibo la shirk ni mu shirk samu. Akibo la ama ko kungyo. Kuti ya akibo la ama ko ye. Kata ni kungyo kuma, ani kuno. Kungyo kuma, ani kuma, ani sham zilai. Akibo lo apu ye akibo kütsü ke, pano akibo lo ambiu ina kuzu veke doi, ina veke doi. Apu ye akibo kütsü, eno pano ambiu ke, iyim tukare bo sotni. Pashala apu ye achineto ke, apu ye achineto ke, achineto kümla sa ye, akibo lo me hek tsibu, sasa akin shindu. Akibo lo apu, apu ye achineto, ena achineto ye, akibo lo aki amiko, akibo lo miko, sasa hek tsena, akin shindu. Abo kümtsü la shimla le keu khe shile jini. Kashikha na nung mukui le, alo kemsha na bo. Akibolo ni kijiu ina khe, kijiu ina la kibo phede mono. Aki ni shingu to pa kusuna yo khe khe sa shemasa, yolo na kuku shimla be jene kemo. Ado kemtsula, ningo apno kono, ningo lo Bible pena, an kuku, adi an koku, adi bole koku, adi bokiri lumasa. Ningo kümla saja, koto, adi ne to, ibe adi ye, adi na ibu. Apu ye, tumkuku hike, aye, to, apaye adi ne to, liki mo kemo, apu ye, adi bolo tumkuku hila ke. Ike tumkupu kümla hipau ye, apno akibolo mphuakula, irinkiulo, ashiaghulo kiu shilenani kena, akibe akisa kibaqo küpükütsü masa, eno pi masa. Pi masa, ti ashikhuta la, pi masa, kini kimi shina kiu ye lotelo, kiu kusumi shimine, mla itha masa, akhazu ye, nongri mla kiu benge kamno. Akirini, Alhou ghulumasa, Alhou no kümghasinani, Alhou ghulumaba pa ye imevenani, Alhou ghulumaba pa Alhou mehenani. Ishikiu, adamu pamlo irinkiu, ishamzu lili, ashamulo, ishino kudo kukui lumaba na pa ye, irinkiu liya adesadana ngekiu, apno kono atakibo akibolu kobe, ilo adamu kobe pe amasa. Ishi pulaga ye, luyo tumkupu la kike. Ishi professor ni wala wala kishimo na khat nabo, nona sha wala video video sa akibolo ni la kula ni ye, no ye tumkupu la kike ena. Akeo no akibolo ni da kula, apu ye tumkupu la kike bi po kula. Apiye, ye ki mo kemo, apiye akeo kiviu ke. Apiye akibo keo kiviu ke. Johan chili chili kha kile chisine ba kita. Apiye akibo keo kiviu e. Akibo khento eno jukto keu tipau ajene. Eno akibo tipau yangulo no alo kumsü tipau ajene. Beri keu ipiu, Jisü na tahibo ipiu gholo no. Wampa ya keu ipiu ke ipiu ibo gholo no. Ino ishi, kumsü lu itulu kela. Akibo lo apno akeu shi auye kela. Akibo tipau ye kinhei ye pe ghai. Apu, ati amuli, anpo ati ampo ati gholo ma ati ampo no. Apu ki kimie beri ki jene. Apu sükshoi ki jene, apu kükümsü le thalu jene, apu no kishini ki me jene, nukho ki le thalu jene, kemu, apu no akibo kumcho le kela. Akibo le nukho ya, apa na bai jene. Ino, Bible le kipa akibo hibo, beri keu, ene beri keu, akibo hibo, pe ki jene, kemu. Ilagi ki jene, zimshe, ishi, Israel lo keu le kela. Beri khempho no kishi, beri sasü aluza khala, ikhoi khi kengena, ikhoi khempho ju. Beri khempho no, beri pho sasü, beri tomo bikani, akhe kini akhe thü, moma khemphe akhe bumu, beri pho la ji, alo ji ko khemphe ko tumla ki khe khemphe la ju, imi kini, imi kuthu no mo khe kene. Eno panongu lo, akiri, kibili, ishi de bu ke bu, robo, ishi jumbe kiri se tiki kido yoko, mama habiye, atsiri mano hor sa ishi bu, ishi kiri kwa sa su, bu sa su, asa isu mu, yu yeke khala yu, akila kaki bo khala na atsiri sa yu bola sa su, ishi atunza yu bu khan le la zibe, abiye yu la yu, khan le. Ine tu tu ala kila beri kumza bani, ibo dili, aphela akilu sü bani, akilu cho sü bani, pasharela ka akilu sü bani, amta dole ka akilu sü bani bu, beri ko kümsü akilu bokta bokta anu wani. Ibu, di wani bu, pashala ala kila na, beri ko jike bu, akuna, Christian la ibu di aku sü bu, kisi, panam kala no jibingi ko na kisi khala bani. Kolo tipau kutolo vekena, kithiuno beri keuno, akiri, süme ba aito, asinamo kuma, ainomo kuma, akiri süme ba ipe, akiri veche ite ampe. Tete akiri, laki süme ba ipe, ikile kemsa, beri laki na ipe bu, pasila, koko, kushe ipe bu, laki kina ipe bu, aku kili, aku to mande, tete aku kishika ne ipe, laki ipe bu, pana mo ichi, yu ko ipe, ina, kai, shika bu, isiye, beri vesu kimri ipe, achi beri kimri ipe, kena ishi, yu ko ishi, yu, sule. Ningu na akibolo, akeu shulu baye, ni kibo ye, ni ghogho shina ke. Kemo, ni na akuna akibolo, akeu shulu mo kela, akibo ye, apa na haja nge. Akeu kibiu ye, pau beri ko hemno, akhan be sutbe jine. Hiye Jisü na kitsukiu, ena pana pan, pi pa khan be sutkiu, ningu no, beri kiu no, pa khan be sutbe jine, pi pana kitsuku baye, tun mana shikine, ni mo ye, Good Friday mo jine. Beri keu akibiu ye, pau beri ko hemno, akhan sutbe jine. Ningu akibo lo akeu lakhi, ni mpughenguno ni khütsü masai, ni timli ghenguno ni khübetsü masai, ni kibo ghenguno ni khübetsü masai. Kisha ye, no ye akibo lo apu. Kisha ye, no ye akibo lo ato. Kisha ye, no ye akibo lo achine to. Kisha ye, no ye akibo lo tumkupu. Eno no ye akeu lakhi, shilani, kemu no, bo kucho be kile bu, mana biu ke kana ba ye, no ye irin biu lo bo kichi to ko, to ngare na ye. Pashala, hi aputum la tsali hiba kolo, no ye, o atna, o tna ki mir masa. Alo kutomo otuna kimiye lo ni kyo tipo olo la khapasa kim khige. Ina kila ku tsinge la, kila ku shim ke zu no, pana mu sa ki do han ka chini. Ono kila ku shim kila na pana kila ki shi ku. Okso kete da ke, apa za kete da ke. Ala ga bolo kete da ke, ana kete da ke, alo haye kete da ke. Okso kete da bu ko ne shan do no atu ye, la kila la ki ha yo la ki ki pa masa. Lai, aki kiu kiu wala kujeni, ado kiu kiu wala kujeni, kiu chu chu jeni, kiu tikim ni khasa zam na alo nani, kiu chu ko chu ha khasa zam na alo nani, isene de mo wala kiu khama sa kiu, bidala kho bidala kigele kiu ja kiu shi sana ji. Tona kha ko le kiu kiu ma sa ge shi, ni ma lo ke ko ne chi ma no ke chi de. Kiu ni, lo ye o ni ku, o tona, en o lo kiu ye, o chu ye, ado ha ni mo mo e. Te mo ja a kha ti do lo. Akimiani pu kimiye kile pu, khücheni yu, yamuno ke. Ino ka pu hamle shi tu ke. Pula la uti mpo ya pana ya, akimiani pu shinge la. Khaka agreement shibo, ampe chiri bu yamuno kala bu shini ipi agreement bu shi jele ke. Ampe chiri do yamuno kala bu shini ipi ki jele ke. Ya pana ya ashikhala lo bu no. Ashikhala ga ki bu khüdo bo do. Ibo do ke tuna ki tuna la ya, abana ga. Kikala ki wono, ayela kha yu khala alo za yu zu kukela awala lo yu, kala no bu ampe ki thapu, kala bu shidu. Ke nim Kristo ni kuple biye, nim ye akha yu dolo, kala bu. Remuno kala bu. Kine, ol, on bu ol yu, kimiye ma sa yu ko, o ki kimiye yu ko, pe on bu sumo de ko. Alo yu do tim ta kimiye u ya le, bi sa yu shi ko, atam na ta de nai. Pasala apu kumla saje. Kila puku. Oyi pusa se kila puku shikiu. Kila puku so kitu bo kum sima ke puku. Nona chine kile na kila puku shina. Nono aso no no zo dolo ne kile kile ne po. Mo le na po. Ko zo dolo ne kile kile ka ba na ne. Ko zo dolo ne kile ye kile ba na ne. Ko zo kila puku shikiu. Ko tsala kumtsü ma ke puku. Ko zo dolo kile ba yu ta kumtsü ma ke puku. Kila puku shingele ya, idin ke mulekele, ai na to tui, shi sa to to ko ni lwa ni ko, pa putsa, pa na zi, in ba zi za la, pa na ye ki mo, shi pa pa putsa zi za, a hu pi, hu pi, ishi putsa a ko, ki me ne ke ta chi ko, ai bo shi, kila puku shi. Nga ko ko, a ko ha la, pa du ste mi de yu shu ke la. Hili hi, director na ka pula ki tuku, o kula pun sa la yelo. Iske do yu, ka pula ki tuku pole iske la, a pula ki kula pun sa la yelo ba mu ke. Kula pun sa la yelo ba mu yu. Pa kila, pa ko ke ku, no ki siku, o kula pun sa la yelo ke iske la. E, a kusu, nya an to ku zu kula pun shi ke kula pun sa la ka ishi. Ha. Le ki siku kula pun an to ku zu kula pun shi ke la. Pa ma ye kula pun shi mu ko an to ku za zo le chi. Ki na. E ba u kula ku sa le ya do, zu ya sa la ka ke, ni ma ko na, a ba zu ke mo, ka shi ki ba sto za lai. Na da ke ki shi, ki to, ba u kula ku sa la ka shi ke, ni no. Ba zu na ke mo ki be ju, a ka ko ko sha ni be. Yo, ko sha ke na mo ko ku shi ne ke na. Sa se ka wa ju, ye, o ke no, o ku to le la ku ki ki me ko kumtsü ma le mo ko. An ya to do le ka ni ko na ba ka ju shi ki me la ku ba sha le ye, ki shi ki ki me ka ha be ku ko, shi ke ku ke. Akimi anipu dolo, kuto shivekelo no, tughami, ado tini shivekelo, ino kuto himo dolo mta kelo ne. Akimi anipu dolo, akimpi, kuto shivekelo na, ene tani, akuma, kuto da shivekelo na, akum shivekelo na, bihi, tughami na, ado kuto vekelo ne. Akuto shi, nyumye, akimi anipu kumtamo ani kyo shi kamla kyo ane. Akumpi, kututa shile kyo, tsa kibo ulo na pe amoe. Kemo akumsi kututa shile kyo, achuye, li, iwe nani. Ibo ulo, to na kibo basle ide lo gini. Ibo atu. Apu tomo chumokyu, apu shikitmi, ena apu tomo chumokyu, hami, ni mno le shikitmi sulu ne. Apu tumla sajo lo, tomo chumokyu, ibe kime chekyu, ye atumo, tomo, wolo na hami shikitmi shani. Apu, ati mchu. Aki pichu papu. Aki polo ino achine to we, ino tungkupu we, ino ache we, ino aki bokuse, ino aki bombe we. Ibo aki polo apu no aki pichu papu shikana baye, ya to ku kutsi ke mina. Aki pichu papu. Kutsi ke mina. Aki polo apu no mlama sa yu kumla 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 kutsi ke mina. Aki polo apu no pulu ke tuma sa yu, himo ko kumla ke mina. Simo se kulo atalo sa ke mo, zga si ke ko nung nung kumsu ju bana ila. Apula kimla. Au, khomna, suma, mana, khomna lai. Inihu khemoni kichina mochibo. Taka andu le lo kyu ke dani tu di shi ne sa ma ba na mo ke ula ko ke. Suka ni. Andu mana di andu di ula ula ko na kichibo. Sumo ne. Aba achukula na ina ke do ko o sivelo khevelo. Ilu singe ule kila o sana sivelo, o khana sivelo lai. Andu sa za la kan sa zimna na shi. Aba khamna kya sukuna ko ro, sukuna ko ro na ko khona la. Ke ba ka no no khoro khore ka ke ka ti. Ide, akhana Ani dole bo ko de na de na ne. No mo ko ni mo ko ani ko ko ani ke mo shi ma bo ko ha ju apu no ko ne ne. Mi ta me ne shi ko ani ko a sa sa kama sa sha ani ko no. Inki inki li ke kwa inki ya lo ke kwa la ipi o ku ni lo na lo ke o no ana na mo ko hili ki di pi o she ke. Apu no ko na ha apu ki le ke o le la a za na ani ko na ka ala ko ko to i hi de ko iki ni lo ki ni to ni lo. Ai ni phan shi. O ki ni li kum sim la ke kum sim la ke. Aki na han kile ke apu han kile ke. Aza ye amlo ina ni ja aza ni ku ki mo. Pana kula aki ani ki me ju ena aki bo ki me ju pa ya ha pa ku tu lo. Ai be ju pa ki ki me ju. Ki le mo no ma no ko mi kan ke. Nya blo la chi. Ke nya blo a blo khan ke mo no mo taung si la kha ke ko ke. Ka tsana. Abi ne ma be ko la ri tu ma sa. Ko mo mo no jacket ko. Ku ga ke na. Ye me si ne ko. Apu ko de ko shi ku li ko ne ju no. Ko mo no ko ko ba ke su pe ba ke ko lo ke lo ke mo si ne ke pe ke mo shi ke ma. Ku apu ko ke chi ma sa. Yuri awala pine ma pe ko la ni ko chi ki bu pe masa ko smart chi. Ei ya lo ke ka action me ndu na ba ko le wala lo ko ke mo kiti ki shi ko anipu lo na Adam ko pe action me pe masa ip ke yu bo pe masa ni ne. Pasha ani ko no adim ju az ma mo ju alo mo ve je ni al ha ye ni ko kha bu ju ve jo no. Apuno awu ngo kukulo, awu ju ve je ni, he ni mo sinima ju ye ta. Sinima ka ni mo le, ni mo be ta wa ye ba lai. E ka le aza lo ma ni ma an bi le zan ma an bu pas mo ita mo ka, ye sare ko mo film ko mo video ko bu ke la, ju ve je. An bu kan na ke suna, a ye bu jan ke lai. Apa hami ke situ, ipa ko ke chini mzha shi ko shi ko. Ye, ka ke ni mo, sinima ju je ke ye, sinima ju mo ba. Ke mo ju sinima ju ju, das ki ye ju, ali sho ju, ani da ki. Akibo lo, aki mla ko, al ho ju ju khu. Ye mo ko khu khu ke la, akibo lo ye ko no, akibo ke khu na, ke tin he ke ga na, ye na akibo lo, ye ju ju khu na, ye ju ju da cho ta ke, akibo lo, aki amli, hami ye ap kui be me jine. So, hiye kakuli mi pa film mo kemo, hiye production ju khla, apna sinima ju, das ki ye, ayi sho, to je la rizü, a so ki zi, amla la kum sila, ishi, agi ha ju, agi amli ha ye, agi mo aksamo, apu thoi ke me jin. Agi bolo, agi amko ya, apu ki shi ke ko wala, ike ke me jin. Ado kuso shiba ke, kagami la ki, na kipimko area la ki la kipimko kuha ke, pana kishi khujeni na, itha ke mo ye, mo ke mo itha ke, ke mo shikum do sila ba jisike. Yela, ku ke la, ku ke la, ata be abu. Ata la ki, e ni de mo sima mo yo. Abu no mla ata be ke mo abu ya alu shoke ke, no ma abu da alu shoke ne, ishike. Kapa de bisim la ke di, area ndo le ke aga ni ga ni ke bisim la ke to. Ka tum zige som zige ke be to to di masa ke la ba. Abu ye shi be ke ba so ke no abu da so ke le shi ke. A sha kwa shi ke tu ni na. Ka de mo ba ta ta ke. Ka to ba do mo mo ta to no. Inu na so ke ni pi ka ne di. Aga mo ye de mo. Ke mo to to yo a chi mo ke masa ke to na. Ye no na ta shi mo na a so ke ni la a so ke le la. Ko to ka na ka ta ko ka ni mo. Ko de mo su su ke la sa ke. Shikile, mai pasaka pe, ni kai ku ma, aje su vai ku, ni mo gela shula mo. Ishika di va ge. Ino tumzuku, ino shomzuku, ino gile gile. Aji ku mo khule ko, ani ku la dan ko, hey. Ishika di gile, ino jomo. Kai de le wo ni gele shan. E ba tumzu shomzu so ni ku ishi ku ke shinji. Ni mo khule ko itimasa. Pashala shikipmi, hani dake shikula ne, kiptim totim dolo. Ashaji kutukujo ajeni. Onpu no sasik na ju, onpu. Kiptim totim dolo. Kiptim na dabu ken, kiptim totim kili ku yitsilo. Ashaji kutukujo ajeni. Akaka kutukujo ajeni. Akakimsi kutukujo ajeni. Timi shaji, phukujumna phukudakdai keu lono, pikeu no ishipe. Timi kümtsü ashi aji no, luni shikeu. Kiptito ki khula mini mini keu. Hibo, kiti da keu ane. Kiptito ki khula helana, kulopini ene mini mini keu. Hibo, kiti da keu, hibo ane. Kiptim totim ashaji, jeli mbele de dash de khakilo de ne. Kiptim totim ena akimi ani ashaji khakilo apumto kütü takeu. Yina pa ki sheza. Apumto kütü takeu ani. Nono o apumto, o kulopini milimile keu tipau, a kütümsü khani kikila no, ungu pe ikha kela, ungu imegene. Ungu ye ade saganani. Kiptimto timiu akika apumto. Ena tani tipau, iko no kulopini, a kimie kile keu tipau, kiptimto timiu no agola kikikimani. Hipau lo, ningu kuju shurante, hipau ithulu masa keu, akimi hamye, angu hamye, hipau ko wala ikikile mo keu vechono, imegene keu, ena ade sale keu, hipau ko, angu hime ikitsumo keu, akimi uve tsa ikitsumo keu, akimi hipau ko idevile chine. Opelo na amlo keu sila, akimi, angu sasü, kimie kile che keu lo, ashina che kha che keu lo, azgola kishi che keu lo, akwa ye wala hipau ko, alo kela uno, ishi keu lo na khamasa. Hidoi, akimani kudolo, akholo aye kümsü, ena amlo kümsü, ghapi, kile lo kulo, kile ke kha kulo, hipau kümsü, akhoye wala ikilo masa keu, akimani kudolo, hipau aye. Tighamuno, akibo kutonyi kulo kila, idele wo tipau ko, khulo kola akibo kutonyi na bano nge, hipau ko ikilo na shikalo na akibo shilo masa ke keu, akeme tipau ko sa keu, tipau keu la ni. Pashala, isheli, akitsula ki, the friendship keu hipau no, yetsu keu tsala, ishi ithulu ani. Adam no, Avuhozü la, ikikile keu ye, pano anipu gholo, ngo move keu ye, mure keu ye ishime. Adam no, Avuhozü la, ikikile keu ye, pano anipu gholo, ngo move keu ye, no. Anipu sasü kütü ta shile keu ye, no. Paye ikikile keu ishi, kete kusha kebana paye, ke taghan ne lipu, saidan ne lipu, panpu atotiu sasü kepsa luye, akim kuma kepsa cheri kebana paye, ichi munje keidan. Kemo, ke akim kila wala thabo, anipu ye paye cheri shi, ke paye chuma, ke paye cheri, ke ko dolo no, taghan ne lipu, anipu sasü kishi, kepsa dia paye. Alo na ke kusi keu no, ah, Adam tsülu pani. Ikemu, tipau tsa pesi tani, pani pu, iwu ri tsülu pani, iwu ri khani. Ato kiu ri khani. Ikemu, apire sa itani, kishi, zamu, alo na gina tipau, ato kiso kula ikikiu. Kishi, ato kiu sa se zapu, ato kiu kishi khileni, ato kiu muso. Pai kimihi, kishi, ship hile keu, ship sale keu, eno chube pe keu, ningu ipo, itulani. Akitsuno, kagu keu, no keu ya. Pama kimi kula kishi, kimtsa wa pi kai, akine do kimi kula, mo keu, ma keu da shi keu, no keu, kishi kutse. Ningu akime kudolo, ningu ki pekile mana, kuto kimtsa ma ma sa keu kumai. Kemo ningu kimsi keu da shi keu kumai. Ningu ki kimie keu ta shile kemu kumo. Dipau dona aki bebe nani. Dipau dona zi bebe nani. Dipau dona aki meni dona aki misi keu ye ki bebe nani. Dona kan pie lakini di le chekelo. Lakini di ma bulo ma kelo. Lakini di le chekelo, lakini di le chekelo. Aki meni dolo. Ki kimie. Aki misi kutu koi ki kimie la kishi. Kha bana baye. Ye akhire sa dana abi mo nani kemo. Aki meni dolo ki kimie keu ta shile kelo na. Aki meni ba shamzla, aki meni ba shamzla. Aki kuna hiba ko. Itaki, agiboi khavekeu, nthoveketo pulo the, Adam la kikinchipu agiboi khaveke, kithiu ino, kiu shipu kishi agiboi khaveke, ho, ishi khavase kela, agi tuvule nchi kela, ato tuvule kito kela, asha thawa ato tuvule ishi ke, ikimna, tokila kise, ichi thai, Ikso nchoni tokumi, ala yo, ipi tlo lo shenke, aki kishi khuluma sa kisha kulo, ikim na toti la kize. Ina bala sa che namu, ina bala huna khamsi sha namu. Bana ki hol mo ai, ba alku tu toti la kize. Ira idege, nili tu tim la kizu de kishi. To an tu bi tim la kizu de, ile shi tu. Emo no totula shike kumo de mono, toti kuno na, akini chini, kule na akini bile mo ku, ili jeni bi, no, bi shike, maka de ko, bi, ma sa tono, lo ki shiku. Ira ile no de ke diri, isha bisle ki, bola, yu de, bana de ko, itu ko, i gra, ko, i khala de. Shoma ki. Yo ku shek mana. Akotoshi, la ye khile le keme ta kemo, alo ke khila kha kiwe, ni mo tau sit le kha ni ko, kimi shaye ye, ye ye wala kha ni ko, kim kim tsa ki, a kim kumo. Kim kim tsa alo ki kim kumo. Ni mo to ko ki ki ko ni, ni ko sa sa a kim si, ki ki le ko. Kimi ye ki le ko ko ki he le mo to de, khamasa. Ni ye na pa lo pa na mo, i kimi ye na pa lo pa na mo. Ba ye ki le ko ki le mo na ni a kim si la, ilo to su mo na ni. Ki ko su ma sa. Ningu no ningu, ati ano kokolo, ngo muvekelo no, taranna vekelo, taranna akhine na ado gibi, lululule chene. Ningu apunoko, ni memi kidau tumtsum na kuto ye, ningu kibo. Ningu ka akine kidau tumtsum na kuto ye, ningu nipu, ene ningu ki amli. Ningu ki amli. Aki men kudolo. Kümtsa, kena kiulo, Totimi ye pakuto shina. Onpi ye pakuto shina. O, ova ye ringkeu, o mankeu, momu o khankeu, momu ino o kimiye ange ringkeu, awala tipaqo pe ringkeu lo, pakuto shina totimi ye tipaqo, Ishilu kemo, ange Ishilu kemo, akimna, akimna ado, tipaqo ye kipu, angu mal masa, aki, angu val masa, angu la alo ke tsa masa. Angu sasü khane o vekhi kata pe kini hei, rom rom ku, ke wala tamo kumsa masa. Ibo alu dibalu kuno shi akimini budolo, ishi khulkeu ve chono, akimsi khulkeu ka hapu, alu dibalu kuno shi khulkeu ve. Ulala ki, akibo shigela, akibo shigela, asila kina, asila kina, aki piule shige. Nono lo aki auto tu ibo ye bana blood koge, au jide kola, blood wo to ige koge, aki shilu shimo bana ba, so aki so khane gire shi, ishi pito. La, emu tumo ye, ishi pila ye. Akhiu ye, ado di utu kona, amlo kumoi kena. La sit kona, ini buzuni bai kena. Sin mo mo bu bulai to kote. Amza ko ko masa. Eto busu yu, no shebi choi. An no, akin no to mo na shebi. An kuna, akin na, an kula mo na shebi, busu mo na shebi. Ala ri le taka la wa. Itsa fu bi de shi. Ila asin ko ke. Ni buzu no we bi shi. Akishi, loji masana ke, ini hone be shi. Ashi khala, amu khala, akishi sila, akan, to ka ke sila, akishi, ani, ku to bro, la, ni ku sasa, khamas. Idaki, idaki mo ku imu ke, imu je ho. Aye wono timi kiri tu, pani kuna akiri nini, awu kula na chini. Ebu jilaki, pama ya abela laki, itla, nto ba kena. Ke imbra tamo bitu ke. Bo pama nto ba, la ke, aza kuno ke bu, ikem ko ta ko, ne ju, Ka bula ta ta koi bang ta. Ila pa, pama room la kila, aza la kila, zine ro ba kemo ki, mana su ju bila ta, kana o al bala ka lo, ani ma de bi kwa ni na. E ka ni de ki lo ku ta aza lo ku na ka. Ku de nje wa zine ta aza le lo ba. Ani be ba lo lo zina ka shi lo la u ju, ishi ko nge la u lo ziva. A pama ka putu ta shamsla, ye pama, pama na khange, atuno ni khade ku ni ku na nge. Pama putu ta shamsla ka zvapo, akosi be zange maka, ani kuno lo ni waza ki bolo ku mutu kha bari amlo ki na zula momo, ani kuge, ichi uge. Pasala dagi aki nuge, zange mo ani kuma za putu ta shi zange mo zimla ka zor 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 la, la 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 himo. Ila lakina, lakina chapko na sa, ila lakina, ila lakina. Ila agi ni ye bana, bana ko ba ni la ka chiri, igi be ko ka chira ko ni isi ye. Isi ye, isi ye, igi be ye. Ila ni ma, ma ka ba sa shan. Isha maye ka bumlo ke, ani bu sula ni sula ni kula, ate ye sula ni. Aye sula ni ma, ate sula ni. Ike ka problem ke so, ke mo, alo sula ke mo se atu ye, aki na ni dolo, amro se se ke ko, ko sula ke ni. Kita lagi ke ni, ke mo, ke mo na so ke ko. Ke mo, zra bola, alo ke lo ma ani. Ani kisa lens, ani kulo bikisi masa. Like, kiu kele kitu na kiu tipo, ye ka lo, kelo mo wili mo ki. Kia mta ko shi shi kum so la mo wili ke. Alo sia mo shi kini. Ishi tipo ko lo ka kile ko. Aza kitu la shi le ko na a ko ko kim kai kile ko. Ka kitu ko mo su su la ke. Ike ni mo tipo ko shi zra shi ye ko ni mo shi ko na ke mo. Ye ko cho. Ki lo ke ko na ko. Akimi mudolo, awus an ku hamie la, akimi hamie, amlo kumbi ta so itsi ke. Nina bana bale, ye mo no, an ku ha sho, itsi a so ishi. Amlo kumbi so ke ko shi ya shi, ye mo ye rin la. No bale rin la, an ku sa si, as wala ke shimla, la ke shimla, as la ke shimla. Ishi ke de yum na ka, itsi a so itsi na shi. Itsi, ni ka to ni ka ka wala le, itsi ne ta shi. Ikemu nini kusasü, kümtsa kha keu ashili video keu akümsü keu sa la keu no, akümsü keu na lo di keu kuzu kuzu sa shi keu, ishi ko tala ishi keu ma sa keu, tipo yi ma ko ha de keu sha. Tipo do ni keu de keu sha. No na ko ai ko he na, kim apno ko kin keu la keu. Ei, khala ka ani kule zinga. Lai. Asüpemo alama ani kulo inya no kusulebi. Kulo ani kilo kulo me kusulebi ka inya na shi. Kulo apu sini. Kusu aza hotel akina ani akina kumza. Ishi amlo kuyo akina sasi ishi kaptan bela pama ani akina namlo iye. Asüpesi kumza pa ke ko pa lo kimo. Pa he ko da ye ko pa lo ko. A jo video la ko ide ke ikchi khen shi no zo ke pa lo ko la ke wa ke pa lo ko la ke ko. Ya ko ni shu ko am khamu to ngi shi. Aska aska o ko ta ski shi no kan. As lo ke ban. Ko as ski shi ban. Ta imlo sa ku. He kiu ki mlo ka sa ku shi, ani kila ase ku ta. Ani ku he ba na ani ku na ani. Ida kin tik ta wa ba ni ka, au ko bu la ka, am kham shi la ka kin za ba. Asa di ga ko ti mo ke Reverend was ku ke mo, iki me shi sa sa ka ti mo ke na ka ni ke ta, kin za ba la. Nima apuno ko. Alika tu akhadi dole inguye ipulo shi khan mane. Ino pura ayo so la ko wala na a pin mo le shi mo le ni ke mo alo ke la no. Ke tsi shi ka lo ni ke ko na ni ko la sa ni ke. To di ye i ke no ni ke ni. Al hela to di ye i ke no ni ke ni. Inguye ro dolo an pe tso mo ni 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 a ki shi. Kemo ashaji kele inguye imu achu kela. Kono baye ajam to mo baza shiba. Ani ajbo ko kentsi ni na bitu bitu ni ashaji ki bitu kela. Imu no ma chu shi kele. Kemo ni ili ya ki shi ku ni lo. Iu ki ki me de le wo la. Ko su lo ni sa sa ki. Ani ku kelo. No yo ko ku ku ye ni mo yo sa kela. Sha ke yo ba ke. No yo ko ku sa to. Wa ke shi ni yo sa kela. Oipu, olukiu, oipu. Sarikeo, i okepeni, akeushipeni, sirikea. Ekona atsa hipolo. Ham, apo hamira, uno kono akoto. Musulma sani. Ani kumono na ina khe theni tuyepu, akibolo kumla, kumla. Jahaj ke bebe, ana bebe tsibe. Astrology, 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 akibolo kumla, to. Pai. Pai akeu kumoi. Akeu shiyeri, okile kumoi, okile kumoi. Nili, ikeu shibenge bena ani kusayo tamu. Kemu ilo jili, ilo iu, ilo iu. Ilo iu, ilo iu. Ishi kirime kiu di bakok to maje. Ni ma kuma koye, ke to tum kumla, bole kumla, ma yimo. Akiu kuma sa tono. Ipi mi shi akibolo ke mla kutomo, mi kila kutomo, mi ma kutomo, kutomo shi ma sa kutomo. Akibolo, ani kuno, o ani kuno lo yuno, aken toi, kisi kuno ye, aji kutomo. Ani kuri kan le ye, o golo sa si, aso kun sa, to koi kama sa. O ani kuri kan le ye, ani ku, aki na hamiya, apo hamiya, ani ku sa si kun sa, koi kama sa. Ni kuke na lakhi, kuke na lakhi, ani ke kutoi. Palo kiu kutami ani kiu kiu. Palo jiu kutami ani kiu kiu. Momo, pa isu ka ara kina kiu kama kiu. Kemu, kana ye ani kusa so oro na kusa tu kai masa. Aso te masa ko ani kelo. Kimegi shi koi kani. Kimegi shi tu shani. Kimegi shi tu ni pe kwani. Kimegi shi khani ko. Aso ipe shikaru kiu. Itul pe kiu ko shi masa. Asa pa ko lo na. Apo ko ko lo na. Hanaye aso ipe khoi ipe khoi ke tu ko ke shibe masa. Ko na akoto a kutowe. Ina adbo adbo lo ka hajolo. Adbo ye adbo zukhushi. Ina ka be kala shile kala adbo zukhushi ama ko atum na ko ke kutsu masa. Hanaye akhala adbo so pe mani ki apo lo bu mo lai. Rubabla lo bu mo, crusade lo bu mo, training lo bu mo. Azana ko camping lo bu mo. Ake ki mo. Adili ju shikam de kuti. Alo na atum sei be ke ju na la ye kim la shikala mo shi. Tepu aso ani kui pepu, kimlau na kipa ko shikau ni kiu pepu, kipo shi masa ki. Wo ani kuna aso kipa kina kipa ulo kila, no ya kuna hepa ko ani kuna mla chekiu kumla, hepa ko mla masa ki ne. Ado no, aki kimthe. Adan ko ani kuna ko le kanta, adan ko le ha ko ke. Aki bolo ma adan ko le ha ko ke. Kemu no ri, aki bolo aki kimthe yo kipo shi masa. O kimthe, kimthe rei tu kupui, juji pu send ake ake alu tu, yo na kimthe rei wa, ake me kish me pata dine. Aki phani, aki sani, aki shikimthe, table ko ma chair, sofa ko shikimthe ani, hami send ko sani lai, ahamlu so sani. O screen qo ishi ani, pa shelo sosa, aki bola tuna o kiju ga do ye, chekime tun sa chipu de. Bu ka sa yo kun ni su de la, no yo pa ki shikimthelo, daru de shikimthelo, aki silo, screen qo ishi lo, room shikimthelo. O ni na so ka de la, no ye alkhulishi lo. Lina alkhulishi dulo me alkhulishi lo. Akan ko dulo alkhulishi lo ko spekul ki mo kemo no le alkhulishi lo. Pasala me ya akini ishi lo. Pasala asawo lo shi yu shi lo. Pasala aham lo lo ni. Azsut lo. Aham na ki shi tong lo lo. Awili ko akini shi zuk to boy lo. Awili ko akini shi zuk to boy lo. Yi no no. Atala lo yi na ka duwe la ko la ki. Yi no ma akini shi lo. Azana shu de ba ke, tin kuna shu de ba ke, iche ba shi ba ke. Kitsu kuna kyo ha ku ibil belo. Li kim shi ku kyo de muna chenge ni belo to ku shi belo. Lai, ishi ni na ka bebe ke la, li ko muna shi akirin shi lo. Al ho de shi in ku lo. Ai ko ke no. Ka do me ko ke la. Am ni ko sa se. Lo so ki su ku akirin shi lo. Aza kaha, picture su shila asu de kela, anu ko su akemi shilo. Aza kaha de no, ai bola aza ye, ishi imi aje kena, ki tuno, uno, itul na ki. Itul na. Ina ishi kene, iskuni kuri na ka sa ko la ishi kene. Kimiye kini. Bible le kimiye tu tu ani, kimiye kini. Bible la ni ko no kutu cheni. Kimi ne bike ka uno, picheni, kemo kimiye kini kiu kia bana baye, kimiye kini, ni shi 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 ni chekime, shi sa de sa sha kila aluni kimiye kuni khashe kiu, kuni shi kimiye kiu, alo kimiye kini kimla, lau kimla kiu lono, e shi aluni kimiye changene, kimiye changene kiu, kiu kiu kichine. No no, an ku kimiye kiu, an ku bila, yo kimiye ne, kimiye ne. Kemo kimiye kiu kiu, akumla lana, e bebe su biya ye. Kuchori kimiye, kimishi kimiye changene kiu, o kimiye, kiu kimiye kemo, ata ikilo kimiye ni iküye, ibo ikile ikilo chewai. Kiuto ye akibolo azana, ime chekeu, ama ko chekeu, kumla pas, nuno ikinkeu ye, nuno ilo kurushu ke kiuno, akibo kumla ma ko nuno kurushu ke, so, imbe shi na chekeu. Aza ye shi na chekeu. Nuno ki kiuno ki rulo na, nuno ki kiuno ki bo kurushu na. Liye akibolo, o euno, ele ni euno, liye akibolo, kumu mla ki bege. Onkuye akibolo kumu mla ki bege. Akibolo anku aza akibolo na baye akibolo kuno. Lai. Anku akibolo na baye alo kuno, alo kuno. Akibolo aza kumu mla. Ni alo hele ka kala ju ke ku ke ku akibolo. Aza aza ka di lo iso lo ata. Kemo so lo aza kilo la. Eki ina kile ri kila aza mwa ka yuko na alo. Kemo ina kile ri kila aza kile ka ka izi. Ina kala chuma kana kana ka ka ani shi to no. So ku ni shi. Onkuye kumu mteke. Onkuye angu kumu kimi shile, kutubula kile bange, olo bidolo kuno, o hakete shukulu tsini kutubula kile. O gari ya pa, pa shi isi, shikin ka jinge ko, onkuye shikin ka tsemo. Onkulam tsemo. Ote ontu chongro tsemo. Ote botu chongro tsemo. Ake un pa ke ora ke plan ni ne. Gari ya ka. Aso ke ku ye ke ka di adi shi. Ku so ke. Un ke ko la ka isi ke ta. Apu ta di ule. Ta gari ke ta ma ko ne be ke ta so cho lo le. Lai. Pan pe sa ni ma ba sin ka. An pe ni ma ba sin ka. Tu mo so na mo sa mo me ka lo ka ke la. An zi mo bi ni ta ma an ku lo na. An ku ye sa. Un pe gari na ki un. Un pe o gari na ki un. Ni wani u gare kama ko su shin kemo, ni ko ni dama ni ko ko, alo ko sin ni ko. Akibo kibi shin yo ye, ke khali da ala ka kibi shi ko, apu kibi shi ko yo ye, ke ba ko ko na ko do ko ke ne. O de o mli ye, ko mo jo de ko, ke bo shi ke bo mo. Akibo yo na ako do shi masa. Eno no na agonza pu kiri kesi luji masa pu. Sunday school teacher ko pelo luji bini, akola wo ko pelo luji bini agonza pe bini. Aki ni ndo ni mo ko shuli ki tini bu. Ni ma ko ko ni na shi mo ki ko shuli. He na mo ko to chiri do ko. Asa kala so da kine, alo chiri pula sa hausa de no pelo. Isi ta ki sa, isi yul ben cha de, isi dule. Am pure lo no, lo dule de. Okibo sasüpollo. Okibo shimsanno sa. Okibo pahanno sa ke. No okibo sasüpollo. Okibo sasüpollo. Ni ma no ko. Ni mo shike sa ke kumza ko shimo ke ni. Ni mo mla ke sa ke kumza na mo ke ni ko ko ke ni. Hanie kumza ko. Akimlo kümsü. Toka kümsü la kuthu ipu ave sa lena sa. Timi kusmi ule kinchi lena sa. Timi lo iche lena sa. Timi kusmi ule ave sa lena sa. Asha umkhala lo kümsü shipu. Ai bola sa kuthu ka kumle lo lena sa. Alo kümsü shipu. Ishi mlai ka ga bu shi timi. Apu hamye ina khere lo bu. Uto asho itsütsü je ko aje la uno, lo ibu de aje lo de uno sisi je la. Amlo itsütsü. Hame tsunzu ku tsunzu ku. Aje lo lo ma kime kishi ba lo no shimo le ya. Ina mla kimu sha ku mla kimu sha ni ina mla. Ni ma no. Ni mla ni sa. Itaki, ado kuso shiba kani shibai. Mokokchung no jigini. Lana bana na kisa bi ke. Ishi ke. Pa asan ko ke. Asan ke. Mokokchung town no jigini ke bu NST Dimapur. Mokokchung town no NST ake sisi ba khala mo ko. Ina kan ado ke ka dimo ko. Tuli ni mi ko ke ba. Uko bo ni tsugoi, ni tsugoi, ni bo ni postcard ni. Ni ko ni ko. Uko bo zuzu ra ba ni ni ba ni. Lo ni ko ni ka. Lo ni ya. Isha an bula ba ni. Kimi ka ta ni ki ni so, an bu yo ku ko ni ni wala ki ku. Ata bo ni ke, za ta be ke mo. Uko ni ma, to ko ya ni a, a wa ya ko a wa ni. Ina hu ye shiri pekete. Meri wana kidi. Uni hu wana kidi. Kemo jo tine kile ko apaza ma ko be kidi. Ye cheme shi cheme apaza ma ko ko. Be shi koi koi di wana shi. Kim kim sene bile. Be wana smart ke ba ye. Khasne la. Be wana smart ke ba shi bile. Yo la la yo cheme pasala kina. Bus march am kai ya, si ko de ya, hala de la. Ishi be, isa sa sa de la. No me ba nyim ba ri de ka sa ko cha sa hala de ya. Ishi. Ni mla tu sina kishi sha ya na ko, ni mi sha ni sa se ke na ni. Ni kim ke ni sa se ke na ni. Ha ke la na, ya ke la na. O ki on ko ke la, o to ni, o to ni ke se wa ke la. Ki u shi de sha ni ko na ko na ko. Ipu no tishi akhana nana pai. Point ye ujuku amlo kide ken alo ko shi nai. Kari chimla kina, pai azala kina, pai ujuku. Kapu sasi kena anamu, sai kena anshi, kena anshi. Nai. Ni me shi kuchim sa shi kena. Ishi kuchim. Point ku gelo no. Alo ilo lo ke alo ni shi lo ke. Ala ke ko ke zero ko za na ke. Ken ka ka shi lo. Ni mo laki, ye de na shaka shi ke, do na shaka una ko ko ni. Do ri fo de do ba ni, ni mo laki apa sai kan shi sai. Laki ni ni na.